أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا النهار معاشا. Къо гьабунила магӀишат гьабулеблъунила. Къоялъ магӀишат гьабиялде тӀоритӀел гьабулеб аят буго Къуръаналда жаниб. Гьединго нилъеца гъоб хӀалалаб, бацӀцӀадаб ризкъи тӀалаб гьабиялъе гӀемерал аятал руго Къуръаналда рачӀун, нилъеца цо-цо цӀалиланиса. Гьединго Къуръаналда буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا لكم فيها معاشا قليلا ما تشكرون. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Гьал киналго аятал руго, диналъул вацал, нилъеца хӀалалаб, бацӀцӀадаб ризкъи тӀалаб гьабиялъе Къуръаналда нилъее ругел аятал. Аварагас аммаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: من الذنوب, мунагьадаса ругила, ذنوب, мунагьал, لا يكفرها إلا الهم في طلب المعيشة. ГӀадамазул цо-цо мунагьадасан мунагьал ругила, магӀишат тӀалаб гьабиялъ гурого чуруларелги. Гьагъа магӀишаталъул ургъали кьеккеялъ гуронани, тӀаса гъозда унарел мунагьал ругила. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, нилъер магӀишат тӀалаб гьаби кибе сверун бугеб? Киниса сверун бугеб? Нилъер жибго магӀишат тӀалаб гьаби мунагьалде сверун буго гӀадамазул. Щай гъоб мунагьалде сверун бугеб? Я как гурого, я кӀал гурого, дагьаб мал цӀикӀкӀарасул закагӀат гурого, цинги цохӀо чӀухӀдае, гьагъадинан сверун, жибго гьагъалда хадув лъугьун чиясе мунагьлъун лъугьун буго. Гъолъали киб гъосул мунагь чурулеб, гъосие гӀазабалъе буго. Амма, диналъул вацал, цо чи какги балев, кӀалги кколев, жинда тӀад ругел хӀукъукъалги тӀуралев чи, магӀишат гьабизе лъугьун, гьагъа магӀишаталъул ургъали кьегъо кканани, гъосул мунагь чуриялъе сабаблъун букӀуна гъо, гъо гъове кканани. Нилъецаго нилъго цо безвыходный бакӀалъе рехизе бегьуларо доб гӀарасат майданалде ккараб мехалъ. Гьанчи нилъер базаралда, гӀемер чи вуго нилъер базаралда. Нилъераб Казбек районалъул гӀемерав чи базарадаса гӀебеде магӀишат гьабулел рукӀуна. Гьанчи базаралда вугев чиясе аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, базаралда гьечӀелъегиха вичарухъанасе: «Ат-таджиру ссадукъу юхӀшару явмал къиямати магӀа ссиддикъина ва шшугьадаи», – илан абун. ВитӀарав, гьереси бицунарев вичарухъанила къиямасеб къоялъ тӀаде вахъинавулила сиддикъуналги шугьадаалгунги. Хал гьабе, диналъул вацал, шагьидзаби руго хӀисаб-суал гьечӀогун алжаналде ритӀулел чагӀи. Гьагъалгун цадахъ вахъинев вуго базаралда вичарунила чи, витӀарав, гьагъаб гьереси бицунарев чи вугони. Гьелъ гъоб вичарухъанасулги ккола хасал адабал рукӀине. Мисалалъе, вичарила вукӀуна гъов, гъос, мисалалъе, багьа биччаялъул гуреб нилъер гъоб тема бугеб. Гъос, мисалалъе, жинцаго чедги, ну, гӀадамас кунеб жо хутӀунха, мусруги, гӀадамас кунеб жоги хутӀун, лъин, чед, ну, первой необходимости ялъул гьел жал бегьуларо багьа риччизе. Мисалалъе, гъосул первой необходимости жо гуреб, мисалалъе, цо гордейила, цо гьадин-додинаб бичулеб жо бугонани, гъос бокьани цо гъурщидеги босун цо миллионалде бичило. Гъоб гъосул иш буго. Гъолъухъ гъосие расги букӀунаро. Багьа бичеялъул гуро, амма гьедарула расги гурого. Валлагь, дила жинца киналеб босанила, валлагь, жинца щибалеб босанила, гуккула. Цинги бос бичулеб жоги, мисалалъе, гьаб заманалда нилъеца хал гьабулеб жо буго, фирмаха. Цин цо-цо фирмаялъул букӀуна, лъикӀаб ретӀел букӀуна, ратӀел буго, нилъеца мисал гьабула. Гьанчи точно гъодиналго этикеткабиги рукъун, гъоз бичула хвараб жо. Гьагъаб жоги хиянат буго. Гьагъаб буго хиянат, вачӀарав чи гукки буго гъоб. Гьединал чагӀазул доб гӀарасат майданалда доб цӀехезеги, гьазухъа жавабчилъи босеги кӀудияб очередь букӀун. Гьедаризе бегьуларо, гуккизе бегьуларо, амма гъос жинцаго босараб товар бокьанани, гуккичӀого ха. Мисалалъе, цо лъикӀа фирмалъул бугилаги абун, гуккизе бегьуларо, биче ха гъос бокьухъе, багьа биче. Анани гъосугъо. Амма чед, ханжу, гьелда релълъарал жал, диналъул вацал, багьа гьаризе бегьуларо. Доб чедалъулги ханжуялъулги доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам доб хӀадис буго, магӀна ракӀалда гьечӀо, кутакалда хӀинкъи кьурал чагӀатлъа руго, багьалъизегӀанги тунцин, гьеб первый необходимый жо бичарал чагӀи. Гьелъ гьадин абизе бегьуларо. Гьанчи живго гьадин вацӀцӀадав вичарухъан вукӀуна, мисалалъе, цо бокьараб жо бичулев чи ха, гьан биче гьес. Бокьани рохьоса бахъун пихъ биче, гуккичӀон бичанани, гьагъадина даражаги буго гъосие. Бичун, цохӀо бичиги гуро, диналъул вацал, гъов жинде тӀаде рачӀунел хӀукъукъал гъолги лъазе ккола гъосда, даран-базаралъул шаргӀияб къагӀидалда жив кин вичаризе кколев. БоцӀиги хайбго жо, боцӀиги гъобго дармитлъи ккола, бокьухъе бичила боцӀи хӀайван. Цинги амма хӀайваналъулги рекӀкӀ гьабизе бегьуларо. ХӀайваназул рекӀкӀ гьабулеб къагӀида гьанчи батӀахьида хъван букӀуна. Цинги бечӀчӀичӀогон тун кӀиго къоялъгун гъоб базаралде бачинегӀан, гъвари кӀодо тола гъолъул. Цинги гъозда ккола гъолъ. Цо 30 литра рахьдалин бахъулебила гъодин гуккизе бегьуларо. Гъолда релълъун ха бокьараб жо. Киниса батайинги, диналъул вацал, нилъего гьадин бичизе бокьилароанила ккараб жо нилъецаго бичизе бегьуларо. Машина букӀа гьеб. Гьанчи гӀолохъабазулги, чӀахӀиязулги гӀемер букӀунеб жого техника. Бичула машинабазул букӀуна даран-базар. Доб пробег сверизабула. Цинги запчасть, даже дида цо-цо чагӀаца рагӀана, лъикӀаб запчасть бахъун хвараб лъолило доб. Ну хӀалтӀулеб ха гъоб, ну гъоб машиналда рекъон тӀад цӀияб букӀине кколеб жо, дагьаб износ бугеб жо ха. Гьагъал жал, диналъул, гьединал жал гьарурал чагӀазул гъоб мал киб бугебали суалги кьезе бегьула ха. БукӀунаро зо. КигӀан лъикӀаб босайинги цо къвачункун машинаб гъомал лъабго гьанже тӀаде кколозде. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ат-таджиру ссадукъу юхӀшару явмал къиямати магӀа ссиддикъина ва шшугьада». Гьаб даража къварагӀарав чияс витӀарав, гьереси бицунарев, вичарухъан шагьидзабигунги сиддикъуналгинги тӀаде вахъине гьавулила гӀарасат майданалда. Гьагъаб даража къварагӀарав чияс гӀадамазе хиянат гьабизе бегьуларо. Гьединго амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман тӀалаба ддунья хӀалалан, тагӀаффуфан гӀанил масъалати ва сагӀян гӀала гӀиялихи ва тагӀаттуфан гӀала жарихи, лакъия Аллагьа гӀазза ва жалла ва важгьугьу кал-къамари лайлатал бадри», лан абун. Именно ричари гуроинги аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугоинги жинца хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабурав чи, гьардеялде жив ккунгутӀизе. Гьединго хъизан хьихьизе, хъизаналъе къварагӀараб жо букӀине. Гьединго мадугьал жинде ккани гъосие кьезе букӀине, гьединав чи Аллагьасдан чӀвалила, къиямасеб къоялъ досул гьумер букӀунила гьаб гургинаб моцӀ гӀадин гвангъараб. Халабе гъосул бугеб даража. Гьанчи халабе ха, диналъул вацал, гьаб дуниял тӀалаб гьабиялдалъунцин, жиндего магӀишат гьабиялдалъунцин, инсанасе Аллагьас кьолеб бугеб даража, гӀадан гӀадин гъов вугонани. Нилъер гьаниб хӀадисалда жаниве чӀе ха, гьардиялде ккунгутӀизейилан абун. Нилъер цо-цо гӀадамазул халабе, диналъул вацал, хӀалтӀизеги рахъинчӀогон, гъоб жедерго хӀалихьалъиялъги, нахъегӀанлъиялъги, жедедаго гьечӀеб бихьинчилъиялъул асаралъги гьабун, магӀишат ккун, бацӀцӀадаб магӀишат ккун цо чи гуккизе къватӀире рахъ. Гьагъав чи гуккула гъоз. Уна гъосде аскӀове, гъов вукӀуна, я базаралда вугев чи вукӀуна, ялъуни цойги жо гьабулев чи вукӀуна гъов. Цо определённый, цо дагьаб гӀарац кьела, жин хъелаги абун гьагъавги гуккун ватула гъов. Гъосулги магӀишат хвезабула, жинцагоги гъов рехула. Гьардезе ккунгутӀизейилан абун хӀалтӀулевги гьав чиясе рекӀкӀ гьабулел чагӀицин рукӀуна нилъер. Гьединав чан чи гьечӀо нилъер, диналъул вацал. Гъосие лъикӀаб гьечӀи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо чи гьардун вачӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо щиб букӀанги кьейилан абун. Дида гьанже хӀадис точно ракӀалда гьечӀо, дица магӀна бициналъул, аварагас абуна досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дур рокъоб жогойищин гьечӀебилан абуна досде. Дос абуна, жиндир дила рокъоб цохӀо гъадару бугила абуна дос. Босейилан ибейила абуна дос доб гъадару. БачӀинабуна доб гъадару. Доб гъадаруги дозул лъималаца, жедецаго жанисан квенги кваналеб, лъимги баччулеб, ну, къварагӀарабщинаб жоялъе хӀалтӀизабулеб жоха доб гъадару. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов асхӀабзабиги ракӀарун, гьаб босулев чи вугищила. Цо диргьамалде ишда бичараб, бичана добги диргьамалде, цинги дов витӀана векерейила гӀащтӀи босейила дуйго. Босамуна досда гӀащтӀи. ГӀащтӀиялда гӀоркь аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго квералъ чӀвамуго долда. Доса аварагас амуго досе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьардезегӀан дуе лъикӀаб бугила, гьаб гӀащтӀиги босун, цӀул гьабунан. Унцинги дос рохьове цӀул гьабун, цӀул бичун, гьагъадин жиндир хъизан хьихьун буго дос. Домни аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баракаталъги гӀемер жо букӀинарищ доб? Ну кин батаинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бихьизе, доб хӀалтӀуда, хъизан хьихьизеялъе гӀоло, диналъул вацал. Нилъго хьихьизеялъе гӀоло, хӀалтӀуда чӀухӀдаризе бегьуларо. Гьеб кинабали бугила, гьеб щибали бугила. Амма гъол гӀадамал кинотаризе уна бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, цинги министрзаби гӀатлан. Хадур цинги гъол чагӀиги, гъоз толарелъул гъол ккураб мехалъ, цо лъелъ ччун рахъарал кати тӀанчӀи гӀадинги рукӀуна цинги. Гъодинал цо, гъозде лъезе цӀар лъаларо гъодинал гӀадамал. Гьагъаб жо, диналъул вацал, магӀишат гьабулеб къагӀитӀайищ бугеб? ГӀадамалги гуккун. Аварагасцин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀащтӀиги кьун хӀалтӀизе витӀан чи. Нилъер ругелщинал хӀалтӀабахъ балай, нилъерго чӀухӀдари гуронан. Хъизан хьихьизе къварагӀарав чиясе бокьухъе хӀалтӀи щола. Гьабизе бокьун гьечӀо. Гъол чӀахӀиял чагӀаде нойцагоги цӀехе, дирги цо-цо гала чӀвали букӀунелъул гъолгун. ЧӀахӀиял чагӀаца бицуна, гъоб заманалда дила, дида ракӀалда гьечӀо Висарханищ тарав вехьлъун, цояв вехьлъун танила. Гъов вехьлъи, яхин батӀав тумацаги рес буго дихъанго мекъса ккола, гъоб букӀанила кутакалда къиматаб хӀалтӀи. Вехьлъи, цойги хӀалтӀи гьечӀогоха гьабизе гъолояб жо, гӀарацги щолеб, цинги цӀакъго нагрузкаги гьечӀеб, гъодина хӀалтӀи букӀана вехьлъи. Гьанчи гъов Висарханги вуго жеги чӀаго, гъол чагӀиги руго чӀаго. Гьанчи рачӀа, диналъул вацал, жакъа нилъер къоялде. Вехьлъи гьабейила гуро, вехьлъи гӀадан ващуларо вехьлъиялда. Вехьлъи нусгогӀан лъикӀаб хӀалтӀуда ращула гьечӀо гӀадамал. Щай, жинцаго жиндего суал кьолав вуго, жив къоца занят вукӀунавгил, къоца занят вукӀунавгил. Гьадал нилъер кигӀан гьев къоца занят вукӀун ватананиги, гьадал нилъер Украиналде ккарал диналъул вацадагӀан къойищ гьесда бихьулавги. Дов гӀадилан доб квачацаги холеб, цинги доб цӀадги балеб мехалъ дора окопахъ, тӀаде гӀарадаги балаго регизейищил ккун ругел. ЦӀолъи буго, диналъул вацал, гъов гӀадамал гуккизе, жиндирго гъоб жаниб бугеб нахъегӀанлъиялъ хӀалтӀизе бокьуларо гъов. Амма хъизан букӀинеб гъосул гьаниса цо жо налъуда босун, цо тукадаса налъе босун гъос кьоларого. Гъоб налъуда босе нечезе ккола саламатав чи, гъоб жинцаго бецӀулареб бугонан. НечечӀого босун, гъора тукабаде цӀехе, диналъул вацал, гьенирел нилъер ругел тукабаде кӀалбиччан къоялъ босараб букӀа, цойги жоялъ букӀараб босараб букӀа, налъаби кьечӀогун гӀадамазул, гъоз абуна жедеца цо-цо тетрадал дорахъе реханел. ХӀалтӀуларогоха, диналъул вацал. Нилъин гъол. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб хӀалтӀуда чӀухӀдаризе бегьуларо. Аварагас амугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀалтӀарав чиясул гъодин магӀишат гьабун, хъизан цӀунун, доб ГӀарасат майданалда доб гвангъараб, доб моцӀрол гьумергун гӀадин данчӀвазе вугила дов. ХӀалтӀизеги хӀалтӀичӀогун хъизан рехун тарасул щиб бугеб, диналъул вацал, доб досул даража бугила буго, доб кӀиго бусурбабазулги капурзабазулги бо цоцалъе унеб мехалъ гьадабаса тӀурараб мунагь бугила досие, хъизанги хьихьичӀо. Гьелъ хъизан бугищ, диналъул вацал, цинги батӀаго чӀахӀиял чагӀазул ца хьихьун гӀезарун руго лъимал, чӀахӀиял чагӀазул гуро основной лъимал рукӀунел гӀолохъабазул буго, доб компьютералъуре, телефоналъуре лъугьинчӀон хьихьизе ккол. Дол чӀахӀиял чагӀазеги дол магӀишат гьабураб гӀелла лъималазе. Лъимал те хӀалтӀизе. Дол гьединги гӀумруялъ гӀакъуба бихьарал чагӀи руго, гьанчи доз одехги гьабун, дол эркейилан машгидалде гоча. Авараг вукӀунго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ асхӀабзабигун гӀодов кӀун, дол цинги цо къуватав гӀолохъанчу вихьунго дозда, радалго вахъун гӀедегӀун ина. Гьас асхӀабзабаца амуго балагь бугила хасие, досу доб гӀолохъанлъиги, доб сахлъи, доб къвакӀлъи цо Аллагьасул нухда биччазегӀаги букӀараб анин. Аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаде нужеца гьедин абугел: гьев ватананила жиндирго нафс живго хьихьизе, гьардезе ккунгуртӀизе, гӀадамаде ккунгуртӀизе. Гьединаб нияталда живго цо самостоятельность букӀинеха, гьедин гьев хӀалтӀизе инав ватананила, фагьува фи сабилиллагь, гьев Аллагьасул нухда вугилан муго. Халаве диналъул вацал. Чияде ккунгуртӀизе гьалъул. Нилъер гьанчи гьардин моди давго. Инеги унцуда жойчӀищилатан гьардеха. Цинги рохуцаги хола. Гъол аферистазул жедерго букӀунеб цо жамагӀат, цин жедеца цо кино тонила, цоцазда чӀухӀдаризе чӀухӀдарулел. Гьединго амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев инав ватанани, эбел-эмен хьихьизе, загӀипал, ялъунани лъимал хьихьизе, гьел чиядеги ккунгуртӀизе гьезие гӀей гьабулеб жоги букӀине, фагьува фи сабилиллагь, гьев гьедин Аллагьасул нухда вугин гьев. Ва амма абун буго: «Ва ин кана ясгӀа тафахуран ва такасуран, фагьува фи сабили шайтӀан». Амма гьев чӀухӀдайги, гьединго цохӀодо мал цӀикӀкӀиналъул гурого ургъелалда гьечӀогун ун ватанани, гьев шайтӀаналъул нухда вугил. Гъоб, диналъул вацал, халабе чиясул нияталда бараб жоялъул гӀемер жо букӀуна. Гьединги-гьединги хӀалтӀизеги ине ккола нилъ. ХӀалтӀизе унеб мехалъ, дол лъимал хьихьизе, цинги хъизан живго чияде ккунгуртӀизе. Доб нияталда къватӀиве вахъанани, Аллагьасул нухда вукӀуна дов. Аллагьасул нухда хварав чи вуго, шагьидлъун хварав чи. Довасан мисалалъе, нухда авария ккун хвананиги, цойги бокьараб жо ккун хвананиги, гьав чиясе шагьидияб хвел щола, щайин абунани Аллагьасул нухда лъидал гъовги. Амма, диналъул вацал, нилъер гӀемер букӀунеб жо буго. Жинца щай магӀишат гьабулеб бугеб, дагьав гӀолохъан вугони, осу жиндаго рекъараб букӀуна чӀухӀи, цойгиясу гьечӀеб цо айфон босе, цинги цо дагьа макъамалъ кӀудияв вугонани, цойгиясу гьечӀеб гӀаднаб лъикӀаб машина босе, чӀужу ячиналъул ургъел бугонани, цинги мадугьаласуласа лъикӀаб рукъ базе, гьадинал ниятал рукӀине бегьуларо. Рукъги байгъос, жиндир хъизанги квачангуртӀизе, вачӀарав гьоболги къабул гьавизе, гъос гъоб бокьани лъабго гектаралда бай, гъоб гъосул рукъ буго. Амма, диналъул вацал, гъос метрана метрабги гурун рукъ бачӀунани чӀухӀдае гъосие гъоб балагьалъеги буго. Гьединго машинаги босе гъос, жинде ккарав чиясул хъулухъги тӀобазе, нухасан унев чи рекӀинеги гьавизе. Гьадинаб нияталда босанани, гъосул гъоб машинаги кинабниги жо Аллагьасе гӀололъун бугеб жо букӀуна гуреб. Гьаб телефоналъуни кигӀан бацӀцӀадаб нияталда босананиги, гъолъ гьабулебщинаб жо гӀемер инжит гьабуго. Хасго цо дагӀваталъе хӀалтӀизе гьабунани, цо маслихӀат камиларолъи. Гьадинал ниятал ккола, диналъул вацал, нилъер рукӀин. Гьанчи гъоб рукъ буго, мисалалъе босанани, цо рукъалъуб бачинаха мисал, бачӀогоги борчӀолареб жо буго гъоб рукъ, гъоб рукъ гьечӀонани къватӀив хутӀулелъулха инсан. Гьанчи гьагъаб рукъ жибго бихьизе дуниялалъул жо буго гъоб. Амма гьас гьаб рукъ базе ният гьабунани, гьадин гьоболги къабул гьавизе, гьадинал ниятал ругонани осул, гьагъаб гӀамал осул ахираталъул гӀамаллъун хъвал. Гьанчи гъодин хъвалеб даражаялда ният гьабиха бажарулеб батанани, Аллагьас тавфикъ кьегин. Гьединго амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна Аллагьа тагӀала юхӀиббул гӀабда яттахизул мигьната ястагъни бигьа гӀанин нас, ва ябгъизул гӀабда ятагӀалламул гӀилма яттахизугьу мигьнатан», илан абун. «Инна Аллагьа тагӀала юхӀиббул муъминал мухӀтарифа», илаги амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀадисалъул магӀна: Аллагьасе вокьулила лагъ, жинца цо пиша бугеб лагъ вокьулила, гьеб пишаялдалъун жо гӀадамазде ккезе чӀоларо. Гьединго муъминчиги вокьулила, жинца доб магӀишат тӀалаб гьабулев. Хала гьединалъул вацалалъул. Гьаб нилъеца бициналъе гӀилла буго, диналъул вацал. Нилъер гӀемерав гӀолохъанчи вукӀуна хӀалтӀичӀогон, доб телефоналде жаниреги рортун. Доб телефоналъа къватӀире гъураб мехалъ, гьабизе жо тӀагӀиналъ, цо къокъа жидерго улицабазул тӀогьал хьихьун, цойги къокъа цо алъур, цоял гойде кӀанир, гьабизе жо гьечӀогоха. Гьадин рукӀине бегьуларо гӀолохъаби. ГӀолохъанчи ккола я цӀалдела, я хӀалтӀула вукӀи. Цояб гуреб цояб. ГӀадада заман биччазе бегьуларо. Щибизе гӀадада заман биччар? Осул рокъор, мисалалъе, лъимал рукӀина, эбел йикӀина, яц йикӀина. Саламатав гӀолохъанчи, мисалалъе, жиндир хӀалтӀи гьечӀилаги абун, я унтунгев чи гуро, вегун рокъовгун, эбел хӀалтӀизеги йитӀун, кин вукӀунев чи? ХӀалтӀизе ккола, диналъул. Ялъуни цӀалде. ЦӀалдолев чиясе кинабниги жо тӀаса лъун. ХӀалтӀичӀонаниги, хӀалтӀаниги, гъов хутӀаразда я цӀалдела вукӀаха, цо киниса гьабунги цеве тӀей ккола чиясул букӀин. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъе. Аллагьас нилъ киналниги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ливаул хӀамдалда гъоркь рахъунеллъун гьареги, кинаб нилъер гӀамал батаниги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ясиш, яциш. Ясет воргъоятси. Хорошо. Хорошо. Нилъеца, иншалла, МухӀиддинил яс Ирайгьанидасан зикру бачине буго, 10000 гъурущ буго бачӀун зикру бачин. Анчал цадал лъазаябзе жоги буго, нилъеру мадрас буго, хӀалтӀи гьабула гъоба. Анча нилъеру мокъор кьурулеб, лами добу, гипсокартон кьурун лъана. Машалла, гӀолохъабаца кутакалда хӀалтӀи гьавуна. Иншаллагьас азар-азар даражалде бахине гьабеги киназего. Дора росулъа рачӀун, кисаго рачӀун, кинацаго хӀалтӀи гьавуна, машаллагьги. Нилъее доб тӀад лъолеб, доб хинаб, доб утеплитель, доб стандарт тукаца кьуна. Бащдаб гьадинго кьуна гъозул, 28300 гъурущ кьезе налъудай хутӀа хозе доб тӀад тӀамулеб утеплителалъул. Гьединго доб Муртазали Могилевскалса, эс кьун буго нилъер мадрасалъе 10000 гъурущ. Цеги гъов Саид вуго. Ва Насир Василовичас внук вугила ккола Лен Алсавас, ва стандарт ва тукадаго хӀалтӀугъос нилъер цо камера гипсокартон, цо 15 жужин дибула хъатлъан гъобги битӀун бачӀа. Гьединго Сусланов Мусацаги 10000 гъурущ кьун буго, Сусланов Мурадицаги 10000 гъурущ кьун буго. Сусланов Салахудинцаги 10000 гъурущ кьун буго нилъер мадрасалъ. Дов Хайрудинил вас Саид ХӀасан. Гьас мадрасалъул цинги доб комната, доб анчи бохьинебго доб эргащун дулъул. Цо комната, ишуни тӀинаб комната 22000 гъурщиде бахуна ховлъу бухьун, ос цо комната жинцаго бохьине тӀаде босун буго, гӀарац кьун буго ос 22000 гъурущ. Гьав унтунгилан насе дугӀаги гьабизе, иншалла, нилъеца дугӀа гьасие зикру бачун лъундабила. Гьединго диналъул яцалъ 5000 гъурущ кьун буго. Гьединго гьанчи, диналъул вацал, доб дура босичӀого хутӀарабги букӀунелъул комната. Доб кверда махщел бугев чи доб бохьине цо къвалъ рачӀаинги, кӀиго къвалъ рачӀаинги, кӀварас кӀвараб гьадер штукатуркаялъе. Гьанир, диналъул вацал, гъоб палъи мадрасалъе кумек гьабурал чагӀи гӀемер руго. ХутӀаразул нилъеца хадусеб рузманалда кумек гьабурал рехсела, цоцӀаго гӀемерал цӀарал цӀаличӀого рукӀин. Гьединго доб мадрасалъул оба нахъ доб сверун бугеб доб тӀохил доб коробка, добги ккола къазе, доба жанисан добе гӀазу бачӀуна речӀчӀун. Доб къватӀисеб рахъ, добе доб спортзалдехунса кколеб рахъ, доб бохьине ккололъул. Гьанчи, иншалла, дора дол лисабиги лъун, доб хӀадурлъиги гьабун, доб коробкаги къазе, цинги доб со стороны бохьинеги нилъеца оба гвай ккола абизе, диналъул вацал. Гъодин гвай бугила абураб мехалъ, кӀварав чи кумекалъе вачӀа. Доб бохьине нилъеца гъораса гъол Азербайджаналъул чагӀи кквела, гъозда хех бохьун бажарула гъол къватӀисеб рахъха. Цинги гъоб жанисан хинаб бакӀ нилъецаго бохьина гъоб. Доб коробка къазе долъие гвай гьабизе буго. Гьанчи, иншалла, гъол лисабиги росун, долги лъун, хӀадурлъи гьабизе буго. Кумекалъе рачӀайилани рачӀа, диналъул вацал, гьадаб мадраса къокъаб заманалда нилъер хӀалтӀизе ккол. Нилъер тохлъи сабаблъун гьаниса цониги яс я вас жидее кколеб даражаялда цӀалдечӀогун анани, гьалаб росулъ вугев щинав чиясе гьагъалъуб бутӀаги во. Доб мадрас биччазе гьабизе кӀиго сон цебеккунго къварагӀун букӀана, кӀвечӀого биччазе. Цинги цо тӀатӀалаго гьардезеги, гъо мадрасалъул цо хасал гьардухъаби рукӀуна, цинги гьумер букӀинчӀо гъодинго гьардезеги, гъолъ хутӀана гъо. Гьадин нойцаго пикру гьабе, диналъул вацал, гъа мадрас. Сахаб росо рекъанани тӀад, гьагъаб жо буго мелочь нилъер, гьитӀихӀинаб жо. ГьитӀихӀинаб мелочь. Гъоб рекъон гуртӀиялъ ункъо сон буго гъолъул гъодин бала. АлхӀамдулиллагь, гьанчи исана дагьаб лъикӀ поддержка гьабула буго гъолъие, гъоб жо нилъер лъугьине ккола. Нилъ гӀадинал мискинал, хӀакъирал чагӀи гьаб Дагъистаналда гьечӀо. Мадрас жаниб кӀудияб гьечӀел чагӀиха. Нойца халабе, хъатгӀана росаби руго, мадрасал, саламатал чӀахӀиял мадрасалгира. Нилъер росоги, нилъер жамагӀатги халабе, диналъул вацал. Нилъеца гъаб жо лъугьинабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьейги. Оба гьугъуб кӀиябго рахъалъ ора къватӀир руго калушал лъун. Цо диналъул вацас машгидалъе рачӀарал жал рукӀана церего, цинги гъол ричунги бажаричӀо нижеда. Гъолги росун базаралде унев чи нижерги вукӀинчӀо. Гьанчи, диналъул вацал, инаго гъораса росе гъол, хӀадинго руго гъол кьезе. Доб рахъалъги руго, гьаб рахъалъги руго, щияс жиндего цо-цо калуша росе хора гъораса, хасало ретӀизе удобный жал руго гъол, кӀалтӀасан ретӀаинги, кисан ретӀаинги, цинги гъоб цо нуцӀихъги, гьаб цо нуцӀихъги руго, хӀадинго руго, росе, гъора тоге, гъора танани хӀурулъанги рахъун пайда гьечӀо. Гьелъ инаго кинацаго росе гъол. Гьанчи нилъеца зикру бачина. Зикру бачун хадусалалъ гьаниб цойги цо 70000 зикру буго, лъие кьезе бачӀунго. МухӀаммад имам, осие кьезе гъобги кьела нилъеца, доб нилъер Украиналда ругел диналъул вацалги кӀочене бегьуларо. Цинги дозиеги дугӀа сахаб жо цадахъ гьабила. Цин зикру бачина, цинги киналго дугӀа тӀадкъаразеги, доб Украиналда ругезеги дугӀа цадахъ гьабила.